Kitabu cha Ayubu, muryango ni wa 17. Ayubu anaamba adzabandika moyo. Ayubu akienderera kunena akiamba, "Nidzabandika moyo, siku zangu zidzagoma. Mbira i tayari kunihokera. Ujeri wenye, ashozi madzanidengereka. Dziso rangu rinalola zho manipingazho. Dzilazhe mufunga kwa ut'u wangu. Ni hani andeniikira dhamana isihokala uwe? Kwani udzaziziya akili zao zising'alirwe. Kwa vizho, kundaaricha mapate ushindi. Mut'u aalonderaye asena ili afaidhike, anae mandafwa matso. Mulungu adzanihendya nikale mulumo kwa at'u. Nidzakala mut'u wa kutsufwa mahe. Matso gangu gadzagitana kiza kwa musumazi, na vilungo zhangu zhosi kavina mukotse here kivurivuri. Ahachi manangalazwa ni vizho, na iye asiye dambi anamutsukirirwa iye asiyemwogoha Mulungu. Ela muhachi andagwira ngiraye, na iye mwenye mikono safi andazidi kupata nguvu. Ela ndzoni nyosi vikara, jezani kaheri. Kidza sindapata mut'u mwenye hekima kahi yenu. Siku zangu zidzakira, mipango yangu idzabandika. Zho moyo wangu uhendzazho vidzakoseka. Managaluza usiku ukale mutsana, manaamba, 'Kidza kakuna kiza, mulangaza u hehi.' Vidze nikikuluhira kuzimu kukale nyumba yangu, nikihandika ndazi zangu vizani. Nikiamba wo wina, 'Uwe u baba,' na kuriamba bulu, 'Uwe u mama,' hedu 'Uwe u ndugu yangu wa kiche.' Thamaa yangu indakala hiko, na ni hani andeyona thamaa yangu? Vidze thamaa yangu indatharamuka nami kuzimu? Vidze fundatharamuka hamwenga mitsangani?"